Mayap oras, Labuad Kapampangan. Magagalas 8 na ning bengi keni, masala pa. Magsa-summer na kasi keni, nya makaba na ing aldo. Maranun neng susulag ing aldo, disoras ne manlulbug. Nya mas makaba ing aldo patse summer. Kanyan man, iti ing kekatamung 264 a Tegalugan video. Ing dimdam na kanung Dani Manalo, huling kutang. Huling kutang, simple ya mu. Tauling kutang. Ing makanyan e. E ku na balu nung nanung gawan ku para kumita, ana kanu. Kumita, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan ing manakitan. Akalingwan ke linista nung ninung migmunikala kanini. Kanaku nya mu potang kayari ning video. Ining tutuki, bat ya kang Winalman. Metung ya kareng kekatamung YouTube followers. Ing ikit na kanung ginamit da keng Kapampangan, kadaya, ana kanu. Kadaya pin naman, Tegalugan ya, mas manayun ya keng Kapampangan ing mamurait o kaya mapamurait. Then ing limang tuki-tuki, munikala nong Jeronimo Constantina. Ing kekatamung pekamatalik magmunikalang talatuki, ne? Ing minunang diling amanu ikit na kanung Jeronimo, pasikanan. Pasikanan, Tegalugan ya. Ing mas manayun a katulid keng Kapampangan, singkasikan. Ing tutuki naman, magwagi. Magwagi, Tegalugan ya naman, katulid na, manyambut. Ining tutuki, simple ya mu e. Ing amanung bagyo, bagyo, ne? Itang O na ketang gulut, maging Tegalugan ya. Nya, para maging Kapampangan ya ini, kailangan itang O, alilan tayang U, bagyu. Kanita ya pa mu maging Kapampangan. Dimdam na pa kanung metung Jeronimo, ing amanung panukala. Panukala, Tegalugan ya, ing katulid nang mas manayun keng Kapampangan, munikala. Wa pin e. Alang puknat ing uran ya, ante uling minagyu, ana kanu. Puknat, Tegalugan ya naman yan. Ing katulid nang mas manayun keng Kapampangan, tuknang o kaya patugut, ne? Alang tuknang o alang patugut. Dakal a salamat kareng kekatamung contributors, lakwas na kang Jeronimo Constantina. Dakal a salamat keng kekayu pamanantabe. Ay, Becheng Inalben, balu yu na, e kakalingwan darake, ne? At patse Kapampangan tamu, mipangapampangan tamu. Deng kekatamung anak, deng kekatamung apu, pangapampanganan tala. E tala panagalugan. Mabiasa la ring Tagalog den ampong Ingles, e yu pigaganakan. Dakal a salamat. Luid tamu ngan.